Ardanqbae lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nanmuiq arzan aqdui-anr biflaf lof-aer, nymrcif Paqcaeq kaq Kalizaq armur, saqsaqnav larkeuv-euq 100 khof byanlar-euq Jubilee-anr, nyiq nan tiq nan pyeuf-eu, aqlawq 28 nan, smr siq bala nyiq nyiq tser khof, uqcif uqduq tanq guiqlanq shar gar larkeuv taq-eu, taq-euq aqyuif nyir maernmr yawqghaq yawqnavluf khoertav nuisar-eu jeq javluf laer yawbae dawqcawq puq ma. Iqnan-aq, muiq-eu arzan daefmr lavsav naeqlaf baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, saqsaqnav larkeuv-eu 100 khof byanlar-euq Jubilee aer ngae tiqjawr-aq, aqdui tiqzir sar-iq tsawrhaqzaq daefzir heu, aqlawq arcuif arlawr ghawqmanrni, aqlawq ghawqmya cuiv yacan caevlef, khoerlof durni jan-eu jeq garma aqdui hawkhof ghae ngae, ghawqmanrni kaq-eu lafkhoer iqnan aqdui yacan ghaelaf-eu jeq pyeuf mae. Khoerlof durni Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq sarjax hawr-eu Miqyaer-euq kakhof-eu jeq, aqlawq 100 khof aer-eu arkhof aryamq heu lafkhoer nawr ghof haw ghae le ngae, aqdui gharduq, aqlawq nuikhanr shirlar paq-aer Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-eu guiqlanq yawdzanr deuq aqdui yamawr-eu mae. Khoermirnae Paqcaeq kaq Kalizaq armur, saqsaqnav larkeuv-euq 100 khof byanlar-euq Jubilee janr-eu heu-aq, aqlawq maqmaqni Miqyaer-euq gharduq, Miqyaer maeqshi sawlawr naeq-eu jeq lof-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu gardeuq-anr mrluf sharluf-eu jeq pyeuf mae laer, aqlawq nymrcif arzan lafkhoer bisiq mawf mir-a, aqlawq iqnan ya mr-eu garkawv heu-aq, Paqcaeq kaq Kalizaq armur pyeuflar nyani, jeuryaf-euq 100 khof, aqpoeq pawqlawq tawq-awr nae zanrcuir ni, aqlawq mirnan lovtsov paw ngae aer-eu mae, navcawv ni ghae laf-or, zanrcuir ni ghae daefzir lafkhoer daefluf jawrluf ngae, guvgav-eu noeqshaq-eu khanqlanr jeq, aqlawq ghawqmya jeq nae paftawf taq-euq lafkhoer yadaef yajawrluf ngae, aqbawr saqlor turjawr-awr baqdanae iqnan buir lof-aer jeq-anr za-awr nae yawshaef lafkhoer ya urlar-euq garkawv, aqlawq sarkir kamq gar yamawr-eu ma. Khoergar noeqkeuv noeqmawr nae iqnan Miqyaer taqhuiq taqmawr-eu jeq jaceuq-eu gardeuq aqdui mrluf sharluf jeq pyeuf ma, aqlawq garkawv uqdzan hawngae tiqjawr-aq, aqlawq poeqpiq nuijan ngamaf maqngae, nawq-eu zaqdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq nae, garkawv uqdzan taq-awr nae, iqnan Miqyaer guiqlanq jaceuq gar mrluf sharluf gar aqdui yamawr-eu ma. Garkawv heudeuq-anr hawghae ngae tiqjawr-aq, smq kawv yamawr-eu ma. Dzeurlar-euq arnan arzanq deuq lafkhoer, poeqpiq deuq nae mr yaf shar yaf-euq jan-eu jeq, daefzir anaeq-awr nae aqyawfmaf nae mr yaf shar yaf-eu gar noeqkeuv noeqmawr nae jaceuq-eu jeq pyeuf mae. Nymq tiq hmq lafkhoer iqnan sarkaq aryamq lafkhoer, iqnan aqdui-anr ciqtanq ciqtuv larluf-eu, khavjeq ghae-eu jeq-anr iqnan aqdui ciqdaq-awr nae, jan-eu jeq-anr zifdan ni yawtaeq-awr nae, tsovzif-eu lafkhoer yawdaef daefnya ni gharduq, garkawv uqdzan-eu gar hawngae yamawr-eu. Khoerlof durni, maeqhu paw le dav ghae-eu arnan arzanq deuq lafkhoer, nanqsaev deuq-anr mae, muiq-eu nuijan siqyoeq, jeqbir lafsawq deuq bifnaeq-awr nae, bihuiq bimawr lar-eu, tiqzir sar-iq tiqzir, tiqtiv sar-iq tiqtiv huiqlar mawrlar ni gharduq, iqnan noeqtmq taq-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv pyeuf-eu gar, garkawv uqdzan-anr aqdui hawngae tiqjawr-aq, aqdui yamawr ma. Khoermirnae nymrcif arzanq lafkhoer garkawv smq kawv tafler nae aqdui dzawgeuf mawf ma. Yawbae naqba 1, tiqkawv lafkhoer hawngae tiqjawr-aq, uqshoe Jarlif gui aryamq lafkhoer, jaceuq-eu sanqbof, 100 khof pov byan jaceuq-eu sanqbof tiv, aqdui hawngae, Sanqpaq Miqyaer nae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqdui panmaeq taq gar aqdui yamawr. Jubilee aer-eu-aq, aqdui myaqniq pav nar-aq siqnya mae, arlawq. Jubilee dawqtsuif aqjeq-a laer aer ngae, tiqkhaeq maqtaq ni aqdui yagaq luf mae, arlawq. Uqduq tanq-eu sanqbof 25 lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr-aq, arlawq, Jubilee aer-eu heu-aq, 50 khof-anr tiqpov yajanr-eu keuvlar-eu Jubilee pyeuf mae. Jubilee arnan keuvlar ngae tiqjawr-aq, arlawq, jirjov jov taq dawqtawvluf khawf ni ya byaerdzae jir mae. Yaqkav geuf-eu jeq khawf dawqtawvluf ya pyaeqnaeq jir mae. Nawq nae zeur taq-eu mrmyawq dawqtawvluf khawf, yawbae yawsanr ghaq ya bikhof mae. Miqyaer nae baetaq-euq jeq dawqtawvluf ghaqnaq yamr mae. Tsawrhaq maqaer, mirtsaq maqaer, ghaqnaq yamr-eu aryamq deuq pyeuf-eu gar aqdui yamawr. 50 khof byanlar ngae tiqpov, Jubilee baw-aer mr-eu jeq pyeuf mae. Heugar hawngae tiqjawr-aq, marmarni Jubilee baw-aer jeq le. Buq ir law ir-eu baw-aer, buq ir law ir-eu baw-aer pyeuf mae. Heulof durni iqnan, Jubilee-eu dawqtsuif heu aqgar byanlar nga laer ngeur nar, Jarlif yawshuif dmq-anr aqdui hawghae ngae, Yeqsur Kali lafkhoer garkawv heudeuq byanlar-eu gar aqdui yamawr mae. Lormav sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 1-anr aqdui gui nar, khoermirnae Yeqsur Kali lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yarkhaq darnaeq-eu jeq maqya daq. Yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq. Gawrlaesaer yawhuiq 2 yawnyir 13 nae 16-anr aqdui gui ngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf-euq mae. Jirjov ya coeq-eu zanrsanrkhof dawqtawvluf-anr lafyaq khoertav taftaeq-awr, aqdui-euq jirjov aqyawf lavbyov naeqlaf-euq mae. Jubilee aer-eu heu-aq, iqnan aqdui buq ir law ir-eu jeq paftawf taq-eu gar mae. Paftawf taqluf yawqjeq yawqnavluf lafkhoer nae buq ir law ir-eu jeq, iqnan Yeqsur Kali lafkhoer, arlawq, buq ir law ir-eu jeq za-eu jeq pyeuf. Iqbax-eu paftawf-eu jeq, arlawq, nargawr shaqzanq dawqtawvluf lafkhoer nae buq ir law ir-eu jeq, iqbax-eu baoq-anr nae buq ir-eu jeq, shir-eu jeq-anr nae buq ir-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer iqnan aqdui za-eu jeq pyeuf. Khoermirnae Yeqsur Kali-aq Jubilee-eu dawqtsuif byanlar-eu, bi byanlar-euq tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer pyeuf mae. Khoermirnae iqnan Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae. Kakhof-eu jeq yawqngae-aer bifnaeq laf mae. Khoermirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-aq, Jubilee arnan aryamq deuq lafkhoer daefluf jawrluf ma laer yawqghaq navluf siqnya taq-eu gharduq lof mae. Khoermirnae garkawv heudeuq-anr hawghae ngae tiqjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zaf le-euq garkawv, tsawrhaqzaq-anr kakhof le-euq garkawv heu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae, aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaqzaq deuq iqbax lafkhoer maqbi luq maqbi shir mawf-eu baqdanae Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-euq garkawv pyeuf. Khoermirnae heu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq arnavni huiq-eu garkawv aqdui yamawr ma. Khoermirnae Jaceuq-eu sanqbof 106, yawnyir 2-anr aqdui hawnar, aqyawf nae mr-eu huiqdui dui-eu gardeuq-anr aqsurghaq jaceuq jircoer da. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu garkawv aqdui-anr byacaevni panmaeq laf. Khoermirnae Miqyaer guiqlanq-anr aqdui jaceuq geur duidui par ghae, arlawq, yawbae tif nanqbav tif lafkhoer aqdui yamawr-eu jeq pyeuf ma. Nyiq kawv teq kawv lafkhoer aqdui hawghae tiqjawr-aq, arlawq, iqnan Barciqhae Kalizaq armur Miqyaer-anr siqnya lar Jubilee arnan arzanq deuq lafkhoer yadaef yajawr lar-euq garkawv heu-aq, aqbawr turjawq baqdanae aqdui-euq jan-eu jeq kakhof-eu jeq jawrduq-eu tsanr mae. Aqbawr turjawq-anr ghoe-awr nae maqyur lef lawr-aq, iqnan keuvni aqdui yanrcuir ni yajawr-eu maqsiq. Aerkhawf, aqbawr turjawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-anr siqnya-awr nae, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq aqyawf lafkhoer tiqbyan tiqlof jav-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqma sarjax aertaq-euq lof-aer, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr. Miqyaer-anr jan lafkhoer aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu mae. Khoerlof durni, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr, nawq-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr. Aqyawf-euq jan-eu jeq lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaqzaq cawqcawq gaq-eu jeq, Miqyaer nae bifshaq-euq zanrdawq khofdawq-anr tiqbyan tiqlof narhaq geuf-eu jeq, aqyawf daefzir lafkhoer jav-eu gar, aqyawf gar janr aqdui gui ngae yamawr-eu. Aqyawf-aq, maeqtsoeq lawrma yaq pyeuf mae jeq. Sanqbof jir maeq ya jawr-a, oeqdar ya jawr mae. Oeqdar taef-aer jawr nae, Jarlif jir maqjawr haw-aq. Aerkhawf Miqyaer-euq gar lafkhoer Miqyaer-anr siqnya ngae jawr-aq, nuima keuv-eu baqdanae Miqyaer gar mr gar, aqcawq khar mr gar khar ghae nya lof-aer caw tae nae mrshar mae, kawryaeq car mae. Miqyaer gar lafkhoer, sheuqghae-eu lafkhoer aqyawf khar durlar dawqtawvluf mrshar ngae, nuima pi-awr nae, arduq ardeuv artiv tiqtiv lafkhoer aqyawf mrnya sharnya-awr, Miqyaer gardeuq aqyawf mr yaf gar yamawr-eu mae. Iqnan, bicoq mirkhanq-euq narma dov khaeq paw, larhuq saqsaqnaq heudeuq gar mrluf-eu aryamq lafkhoer, saqsaqnaq gar mr yaf deuq ghawqmyani lof-eu garkawv deuq aqyawf yagaq ngae, aqyawf khoergar tsawrhaq maqjawr-eu baqdanae, aqyawf khoerlof nuima pi garkawv deuq aqcawq yagaq ngae aqyawf-anr tsovtsaf ngae, aqyawf le laer laejae, tiqpov laejae, maqya lar jeq. Jarlif maqjawr-eu baqdanae aqyawf-anr bilar. Nyiq pov tiqpov, Jarlif maqjawr haw khawf heulof saqsaqnaq gardeuq mr yaf shar yaf, nuima dawr-eu baqdanae, aqyawf daefzir tsaq-eu baqdanae, muiq-eu baqdanae, kawryaeq car nya, aqlaf mr-eu garkawv teudeuq dawqtawvluf nya-eu bym baqdanae, bi ir ma laer ngae khawf, nyiq pov tiqpov khawf, aqyawf maqya lar-aq jeq. Aerkhawf aqyawf nuima maqcawv yaf nga. Aqpiq saqlaqma Meqri, aqyawf ngaq-eu nar Jarlif jawrgar nae, aqyawf gharduq ghaq pyeuf-eu baqdanae, hawghae ngae tiqjawr-aq, jeurlar-eu arnav ngae navmaqtser, nar nar kanlar-euq baqdanae, nyiq ghaq luf khawf, laqkhaq caer guiqlanq dawq mr gar nuima pi baqda iqnan, shaqdui yanqdui dui-eu, iqnan aqkaq mirkhanq lafkhoer guvlar paq ghae-eu, aqdui khawf, sharnoeq lef nar yawr guvlar paq ghae garkawv pyeuf-eu mae. Aqjawr lar nae jawr peuq lawr ngeur siq, lawrkhanq lafnyir bijawr yaf-awr nae yashaq-eu garkawv deuq aqdui mawr ma. Dzaq-eu maqjav ni sarlar ngae, dawq khawf ni maqghovshaw nya baqdanae, yawf ngaef sarlar-euq garkawv deuq yagaq lar ngae tiqjawr-aq, aqyawfmaf-euq zaqdeuq, aqbawr saq aqlor aqlor duq ma, heugar daefle-awr nae, aqyawfmaf zaqdeuq ghawqmyani tiqkawv lof-aer bosav lavsav-aer heu-aq, kharbaev heu-aq iqnan sarkar sharnoeq lef ngae maqawq nya. Zaqdeuq-anr tsawrganr bi, zaqdeuq-anr bi dzaq bi dawr, bosav lavsav maqawq-a. Heulof dawqtawvluf, aqyawfmaf siqnya lor. Shaqzanq kamqdaq-anr nae iqnan mrshar yaf-eu, aqyawf-euq guiqlanq baqdanae iqnan aqdui, aqyawf nuijan baqdanae, iqnan aqduimaf aqyawf nae duqtaq yaf-euq nuijan siqyoeq deuq aqdui yadawr luf-a. Aqbawr turjawq nae saeqtaq yaf-euq nuijan siqyoeq iqnan heular nae iqnan aqdui yadawr luf-a. Iqnan keuvni zifluf guqluf-awr nae maqcaevler ni javluf mae. Khoerlof durni, aqyawf nae saeqtaq yaf, aqyawf nae laejae baqdanae, aqlawq tiqtiv sar tiqtiv, aqpiq miqcur ghoe-awr nae, aqlawq, par caev-aer ka deuq, aqlawq, nyiq khof byanlar ngae tiqjawr-aq nar-eu gawr-eu aqbawr saq lavtuq, aqlawq, aqyawf narlar-eu baqdanae, aqlawq, Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer-anr aqbawr turjawq ghoe-awr nae, aqlawq, gar mr ngae zanqler paq-aer ghae-eu jeq, iqnan aqyawf khoertav Miqyaer mrnaeq-euq baqdanae, par caev-aer ka kalizaq, tiqnan saq tiqnan myaqlar baelar nae, tiqpanq lanq siq, aqlawq, kalizaq geuflar-euq garkawv yamawr-eu ma. Aqlawq, ircuf shawr-eu cuiv nga laer maqngeur nar-aq, hageuf-awr nae, aqlawq, uqduq tanqnymr deuq khawf cuf-awr nae, aqlawq, Miqyaer landan lafkhoer uqduq tanq guiqlanq shar gardeuq mr yaf shar yaf heu-aq, arnavni, aqlawq, aqbawr turjawq nae nuima ghawrmawr keuv-eu jeq, zir daq-awr nae mr yaf shar yaf-euq garkawv, aqyawf par of-ir mae, of-ir khawf myav maqmir ya gaq-eu baqdanae, jawrduq-eu tsawrlar nae, yawqjawr navluf noeqmawr-eu lafkhoer, aqlawq, arkhof khawf lar nae zirjir-eu dawqpae paelar ngae keuvni, arlawq, parcaeq kaq-anr gaq-eu lafkhoer nae zirjir-euq garkawv aqyawf daefzir hawngae tiqjawr-aq, arlawq, aqyawf nae biflaf-eu siq-eu guiqlanq arnavni huiq-eu garkawv iqnan aqdui jaceuq gharduq lof mae. Noeqmawr gharduq lof mae. Khoernav maqtser aqyawf nae mrtaq shartaq yaf-euq, arlawq, jan-eu jeq, arlawq, parcaeq kaq kalizaq armur heulof pyav lar mr yaf shar yaf-eu garkawv heudeuq-anr aqdui noeqmawr nae aqdui ghaq yurgeuf gharduq lof mae. Ghaq bif mawf mya, arlawq. Khoerlof durni iqnan aqyawf nae yamr yaf-euq shaqzanq heudeuq-aq, arlawq, kamqdanq yaf-eu, arnaeq yaf-eu heudeuq-aq, iqnan aqdui-euq jan-eu jeq-eu, arlawq, dawqpaeq duqpur pyeufluf-anr nae iqnan parcaeq kaq kalizaq hawngae tiqjawr-aq, arlawq, heugar nae tiqtiv, aqbawr saqtuq, arlawq, saqlaq geuf-awr nae, arlawq, ngaq-anr jir tae mir-eu lafkhoer, arlawq, khoernav nav-aer jawr-euq nmr maqngeur-a. Sanqbof armyav dar jawr le laer nar, sanqbof aqjawq haw ma laer aer artiv khoertiv armyav dar maqsiq, arlawq. Aerkhawf Jarlif jawr-awr nae, arlawq, Miqyaer dawqkawq maeq, arlawq, aqyawf arduq ardeuv nae bymq tiq ghaq pyeuf, dawq ngaeq ngaeq-aer khawfni baoq-awr nae, arlawq, dawq ngaeq jir arjaer ngaeq nya, arlawq, aqyawf zaqdeuq uvdeuq lafkhoer khawf khoerlof geur dawq ngaeq-eu, arlawq, yawnya lafsawq ghawqmyani anrluf mae. Khoerlof geur guiqlanq lafsawq deuq za-awr, aqyawf jov-awr nae aqyawf aqli saqlaq loq. Khoer lafkhoer nae iqnan kalizaq armur lafkhoer puq jawr deuq, arlawq, committee aqyuif cu deuq ghawqmyani, iqnan arzanq sarkhav lafkhoer aqyawf lafov nae saqlaq deuq ghawqmyani jawrlar uqtaf, arlawq, parcaeq kaq kalizaq armur, arlawq, jeurlar ngae uqduq tanqnymr gar jav mae. Aerkhawf, aryamq tsaqlar ngae tiqjawr-aq, arlawq, uqduq tanqnymr muiqdui dui uqduq tanqnymr tsov-awr, haer iqnan, arlawq, heu-eu, arlawq, noeqmawr-eu nymrma, nymrma deuq khawfni tsov ghaq-awr nae, khoer uqtaf nyiq tiv tiqtiv, arlawq, library deuq jav mae, arlawq, iqnan mirkhanq-anr tsaq-eu, sarkar-anr tsaq-eu arsaer arghaer deuq byankuf larni, arlawq, guiqlanq saflar paw tafler nae mrhuiq luf-eu garkawv yamawr mae. Tiqpov jir nae siqsaeq jir mirtsaq siqsawr ganr paw tafler nae khawf, arlawq, sanqbof jawrnymr deuq khawf jav. Aqgeu tiv-aq, hawrjeq-a laq, aqlaeq laer, aqlaeq laer, arlawq, toer paer-a laq. Aqlaeq laer-anr janr, arlawq, marmawr ni, aqlaeq laer-anr janr keuvni, arlawq, byanluf-eu mae. Tsawrhaq deuq-anr hawghae ngae, mirkhanq paw gar mr deuq maqaer, arlawq, nargawr lavsav-eu paw tafler nae gar mr deuq maqaer, arlawq, yawpawr yawqnavluf, iqnan parcaeq kaq lafkhoer huiqlar mawrlar luf, heu-aq, aqbawr turjawq nae saeq yaf-euq siqyoeq pyeuf-eu garkawv aqdui yamawr-eu ma. Khoermirnae, iqnan aqdui-anr mae khoerlof mrnaeq sharnaeq ya-eu, arlawq, aqbawr turjawq-anr khawf aqdui noeqkeuv-eu loq mae. Iqnan khoerlof-aer aqbawr turjawq-anr noeqkeuv ngae, khoer nar khawf aqyawf taef mrshar jir-a lor maqngeur-a. Miqyaer nae aqyawf-anr guiqlanq bif-eu aqyawf-anr zmq-awr nae, arlawq, kalizaq armur heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq gawr-eu maqngeur-a. Miqyaer nae gawr-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, arlawq, aqyawf mrshar khoertav Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu lof-aer huiqlar mawrlar-eu jeq jav-awr, iqnan nawq saer deuq mrshar khoertav khawf Miqyaer-euq guiqlanq bif-eu baqdanae, heutiv, heuzir heuzanq lafkhoer, heumyani, arlawq, huiqdui dui-eu bawaeq deuq khawf janr nae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq javluf-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae Miqyaer-euq guiqlanq aqdui jaceuq kar-eu laer yawbae tiqkawv aqdui aermawf-eu jeq pyeuf ma. Nyiq hu tiq hu, uqdzan nyiq hu tiq hu ngeur nar, janr-eu jeq-anr aqdui, arlawq, tsovzif-eu gharduq pyeuf ma, arlawq. Dawqdaq, dawqmaeq sanqbof yawhuiq kof yawnyir kof lafkhoer aqdui hawngae tiqjawr-aq, iqnan ngar nawmaf-anr bif-euq zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-ir taqngae. Gui lafkhoer yawnyir shif laer gui-eu mae, arlawq, kof hawr-eu shif pyeuf mae, arlawq. Khoermirnae par gui pov jeq pyeuf ma, arlawq. Yawhuiq kof yawnyir kof lafkhoer iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr nawmaf tiqjawr-ir taqngae. Zanrdawq khofdawq aer-eu heu aqjeq-a, arlawq. Iqnan aqdui kalizaq armur kalizaq daefzir lafkhoer hawghae ngae, kalizaq armur deuq mrluf sharluf-eu daefzir hawghae tiqjawr-aq, janr-eu jeq-eu dawqpaeq-aq gar nae lar le. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer nae pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq yagaq baqdanae iqnan aqdui jan-eu jeq pyeuflar-eu mae. Jan-eu jeq-anr tsovzif gharduq iqnan kalizaq armur deuq, arlawq, maeq-aer tsov gar deuq aqdui mrluf sharluf ma, arlawq. Janr nan keuvlar nar uqduq tanq guiqlanq shar-eu jeq, arlawq, tiqnan nan lawqlawq lawqlawq-awr nae zaqmiq guiqlanq shar-eu, Sunday school maeq-eu zaqmiq guiqlanq shar-eu, Khaqdzerzaq deuq guiqlanq shar-eu, yurjir guiqlanq shar-eu, yaqguiya deuq guiqlanq shar-eu, ghawqmyani, arlawq. Tiqnan nawqgaq ni ghaqnaq naq-eu aryamq maqjav-ni, sharnoeq lef nar aryamq maqcaevler ni, arlawq, siqsiq janr nae aqdui mrluf sharluf. Heu-aq iqnan aqdui heuzir heuzanq lafkhoer Miqyaer-euq gar tafler nae tsovzif-eu gardeuq aqdui haw ngaejawr-a yamawr. Uqduq tanqnymr lar ngae tiqjawr-aq pyurdaq shirdan deuq bif-ir mae. Pyurdaq shirdan deuq bif mae, tser bymr tiqbymr deuq khar ghae nya lof bif deuq bif, maqbif deuq maqbif. Uqduq tanq guiqlanq sharlar ngae, aqtur arnan pyurdaq deuq bif bif-aer, armur murma naeq barjaer deuq bif, taqnar barjaer deuq bif bif-aer, iqnan aqdui yamr yashar-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu cardawq deuq car car-aer, iqnan aqdui Miqyaer dawqkawq janr jeq huiqlar mawrlarni aqdui Kalizaq armur deuq gawrluf garkawv deuq pyeuf gar aqdui yamawr ma. Myaqnipav aqdui haw ngae tiqjawr-aq, aqdui kaqmaf armur, aqdui haw ngae tiqjawr-aq, Kalizaq armur deuq jawrnan keuvlar nar, maqnaqlerni guiqlanq saflar tsovzif-eu gawr gardeuq, gawr-eu gardeuq aqdui mrluf sharluf. Dzeurlar arnan aryamq deuq nar, jir-eu aryamq deuq-aq khoernav nav-aer tafler gar nar-aq maqdur-a. Kalizaq myaqnipav, yawqha mirtsaq siqsaqjir taf gardeuq aqdui mrluf shar, jawrnan tiqnan maqnaqlerni aqdui mrluf sharluf. Tiqpawf jir nae Kalizaq armur deuq haw ngae tiqjawr-aq, arlawq, uqduq tanqnymr deuq muiqdui deuq tsov. Uqduq tanqnymr muiqdui deuq tsovlar ngae, 90 khof byanlar ngae, tiqsiq par tsov par khoernav maqtser muiq-eu. Khoernav maqtser aqcawq mr-eu shar-eu lof-aer, huiqdui deuq, arlawq, hawrnymr deuq tsovlar. Iqnan diq-eu khov deuq arsaer arghaer deuq loq-eu keuka deuq byanlarni iqnan aqdui mrluf shar. Tiqjeq sar tiqjeq, aqdui Kalizaq armur huiqlar mawrlarni laejae-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Kalizaq armur gawr-eu gardeuq-anr aqdui yamawr-eu ma. Yamawr luf ma. Iqnan mawrlar-eu jeq, iqnan laejae-awr nae gawr nae, armur murma naeq deuq naeq-aer tsovcaf-eu lafkhoer, aernaeq laf-eu pav dur naeq laf gardeuq-anr aqdui mrluf shar-eu lafkhoer, mrbeq sharbeq lafkhoer, iqnan Kalizaq armur deuq myavni gawrluf gar yamawr-eu ma. Heu-aq iqnan aqdui Miqyaer-euq jan-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr tafler nae gawr-eu lafkhoer, aqdui sharnoeq paq-aer garkawv deuq pyeuf ma. Lafkeuv taq yawqghaq yawqnav luf khawf sharnoeq gharduq pyeuf ma. Paqliqsaer aqdui tsawrhaq yaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq daefzir aqdui haw ngae tiqjawr-aq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aer nga, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 13 lafkhoer Paqliqsaer deuq aernaeq-eu garkawv, Paqliqsaer deuq aqyawf dawq khofdawq maeqnan yawr caw tae nae, arlawq, zanrsanrkhof byanbyanni mr-eu tsawrhaq, tserbymr tiqbymr byanbyanni bif-eu, yasawr yaq-anr ngar keuvni tserbymr tiqbymr bif-eu tsawrhaq deuq pyeuf. Khoerdeuq aqjeq aernaeq nga, nawmaf lawr-eu Miqyaer-aq lawr-eu shaer-eu jeq-anr mawf-eu navmaqtser, ghawqshaq gaq-eu jeq-anr mawf-eu mae. Aernaeq gar yamawr-eu mae. Iqnan aqdui yawdaef daef-aer zanq lafkhoer-aq, sharnoeq paq ghae garkawv jav ma. Iqnan aqdui Kalizaq pyeuf-eu, Kalizaq armur lafkhoer, iqnan sarkaq aryamq, luq-ir ser-eu aryamq, naeq-eu ba-eu, khav-eu aryamq pyeuf-eu, jaqyaeq dawrbof khawf mya mir-a. Arhu arnan mrmyawq keuka deuq khawf yawkar maqbyov-a, nar-anr arnan khanqpaw mrmyawq yawr byovlar nya. Ir-eu lar garpaer khawf ni, khanqlanr lar paq ghawqmya jav mae. Luqlar mrmyawq lurlar, mrmyawq khoeq-eu ghawqmyani jav. Aqjeq baqdanae, tiqpawf jir aernae jaqyaeq dawrbof deuq javlar, maeq-aer sur-eu jeq jav mae. Heudeuq baqdanae khoerlof ghae-eu byaeq arnan arzaq lafkhoer, zaqguq yaq deuq tiqpav nav deuq-aq Kalizaq armur lafkhoer maqjawr-a lawr. Iqnan Kalizaq armur deuq tiqpav nav deuq, khoerlof ghae-eu tsawrhaq deuq, byov-ir taq-euq tsawrhaq deuq yawkhav jmq-awr maqghae. Iqnan aqdui Kalizaq armur deuq aqjan nan keuvlar ngae, bif loe diq mir, Sunday school maqlar nga, aqjeq mir maqlar maqsiq, arlawq. Uqduq tanq guiqlanq shar ngae tsawrhaq arcuiv taef nga, aqjeq mirnae maqsiq, arlawq. Jeq maqghae nya, maqlar maqpar ghae nya, arlawq. Tov jirbaq taef dawrdawr jawr nae, arlawq, teudeuq naeq-aer cawq nar nawmaf yir tov ghae nmr. Khoergar jawr-eu khoerdeuq-anr ghawqni par jaceuq-a siq. Iqnan Miqyaer naeq-aer kaq-ir taq-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer dawrpaw paelar nyani gharduq, aqyawfmaf laejae ghaq maqanr. Aernaeq khawf, Miqyaer siqnya-eu Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq, aqyawfmaf armawr ngae nuidav dav, dawq nawqyuni maqngaeq-a. Arcuiv aqtiq ter-eu, arlawq, arciv nodzae jeq-aer, arciv hawteq-eu jeq-aer, laftav nae ngaeqnaeq ngaejawr-aq, aqyawfmaf khawf aqdui-anr mawrlar ngae, khoerlof geur maqbi ngaeq teq mawf-eu baqdanae aqdui-anr mawrlar ngae ur-eu mae. Caev ya, caev ya jawr ngae, tiqjawr-iq Miqyaer jawr paw maqghoflar. Khoerlof geur-eu Kalizaq deuq ghawqmyani Kalizaq armur lafkhoer iqnan aqdui jawrluf-eu. Heu-aq iqnan aqdui mrluf sharluf-eu Miqyaer-euq jan jeq-anr tsovzif-eu gar, Miqyaer-euq gar mrluf shar-eu jeq pyeuf ma lor. Aqdui sharnoeq paq ghae garkawv deuq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu-aq, pyurdaq sirdaq bif-eu jeq, tserbymr tiqbymr bif-eu jeq, Miqyaer-anr lawdaw-eu jeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, iqnan aqdui mrluf shar muir mae. Aerkhawf aqdui lafkhoer, heu-aq Kalizaq daefzir lafkhoer byan-eu jeq ma. Lavtav caev taef, marmarni geufmawf-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, yawf ngaeq mae. Ghawqshaq gaq-eu jeq, ngaeqghae-eu jeq heu maqanr nar, iqnan aqbawr turjawq heugar maqlar keuv nya. Iqnan aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, birjir paw arlawq, dzaqyaeq dawrbof lafkhoer panqler taq-awr nae maqteuf puir nyani yawqhar yawqha maqghaqler ni shaqluf-eu deuq maqtur lar nya. Nuigaq maqbya naeq nya. Sawr teq-eu jeq, ngaeqdoer aerdoer-eu jeq, aqyawfmaf saqdawr-ir-awr nae nuima nyir-eu lafkhoer nae yawqhar yawqha maqcur tav ni, iqnan aqdui pyeuf-ir. Heu-aq aqdui ghoer-eu gaq-eu jeq, luf duidui-eu garkawv, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr toeqmaeq luf-eu garkawv deuq pyeuf mae. Iqnan aqdui daefzir sharnoeq paq ghae jeq luf mae. Khoermirnae, gaqyuif nyir deuq-or, iqnan aqdui jan-eu jeq-aq, aqgeu tiq-ir jav le. Marmarni daefluf-eu jan-eu jeq pyeuf ma lor. Sharnoeq paq ghae, nyiq hu ter hu, lavtav caev taef-aer arghaq taef-aer jan-eu jeq pyeuf de la? Aqbawr turjawq lawnmr-aq, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, nawq-anr gaq-eu lof-aer nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, zanrdawq khofdawq heudeuq tiqbyan tiqlof aqyawf cawv keuv gar aqdui yamawr-eu. Khoermirnae iqnan aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui aernaeq, iqnan ngar nawmaf-anr bif-euq zanrdawq khofdawq heudeuq nawmaf tiqjawr-iq taqngae. Tiqjawr-iq taqngae. Iqnan aqdui Kalizaq yawdaef daef lafkhoer, arlawq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq heu-aq, jan-eu jeq, daefluf-eu jan-eu jeq pyeuf-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Khoermirnae iqnan aqdui sharshawr kar-eu, marmarni aqdui janluf-eu jeq-aq, daefluf-eu jan-eu jeq pyeuf nya lor. Maqngeur nar, lavtav caev taef-aer jan-eu jeq pyeuf nya lar? Nyiq kawv tiq kawv lafkhoer aqdui sharnoeq gharduq pyeuf ma. Smq kawv tiq kawv lafkhoer aqdui hawngae, arsaq saq hmq aerlawq, aqdui hawngae tiqjawr-aq, aqdui, arlawq, nanqsaer deuq-anr, arlawq, aqdui aqbif jeqbir bifnaeq nmr, arnoeq gharduq lof-aer, iqnan Kalizaq deuq myaqniv pav hawghae ngae tiqjawr-aq, saqsaqnaq gar mr-eu jeq-anr ghaqbaq-aer jaer maqmuiq. Yawqha Kalizaq armur huiqlarni, pyur jaev-a nar khawf baq-anr dawv taq nae maqngeur nar pyur jaev taeq taq-anr nae, aqgeu jeq zmq paq nga laer sharnoeq-eu deuq khawf jawr-eu. Pyur khar za lar-eu lafnyir paw maqbi irdov ni, yawqha Kalizaq armur huiqlar manrlarni gor-eu gharduq taef mrluf sharluf gar. Heu-aq gaqha hawngae, aqkaq-anr maqmr lafkhoer heulof geur mya, saqsaqnaq gar ur paw arcuiv ghaq baq yamawr mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq aqdui-eu Kalizaq armur-anr biftaq-eu taqhmq-aer nga lawq. Kalizaq armur taqhmq, Kalizaq armur-eu gar, saqsaqnaq mr-eu gar pyeuf. Jarlif aqdui hawngae tiqjawr-aq, Kalizaq yamr gar heu-aq, saqsaqnaq gar pyeuf. Aerkhawf Kalizaq myaqni saqsaqnaq gar yawkar maqmr-a. Iqnan tiq yar khof byanlar, jeqdur naeq khawf aer mir-a. Ngamaf jeqdur naeq lafkhoer saqsaqnaq gar mr paq geu ghawqmyani jav le. Aqkaq pu deuq, meursaq paw khawf jawr mae. Ghawqmyani jav le. Khoermirnae iqnan aqjeq ghae nga, Kalizaq armur lafkhoer, heu-aq ngaq nae hawmawr-eu garkawv ma, arlawq. Kalizaq armur lafkhoer iqnan, Miqyaer-anr, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq ghaq baq larluf mae. Kalizaq armur deuq, uqduq tanqguiqlanq sar gar hawngae, tsawrhaq yawcuiv mae. Kalizaq armur myaqniv pav tsawrhaq yawcuiv mae. Pyur danq shir danq ghaq baq mae. Pyur danq shir danq ghaq baq mae. Tserbymr tiqbymr ghaq baq mae. Ghaq kamar marni Kalizaq armur lafkhoer yamawr jeq. Heulof durni Kalizaq armur lafkhoer armur muryaq muryar deuq maqtsaq maqjoer le. Myaqni jawr. Ghaq iqnan Kalizaq armur lafkhoer pyeufluf garkawv deuq aqjeq baqdanae le. Mircif saqlaq, yanr-eu saqlaq, jif aer-eu gar dur mir-a. Iqnan aqdui-eu Kalizaq armur-aq, gar deuq-aq, saqsaqnaq gar mr-eu jeq pyeuf. Saqsaqnaq gar maqmr nar Kalizaq armur-aq yawshir dur mae laer ngaq-anr Jarlif jawr ngae, arlawq, arhu baq Miqyaer gar mr zaq-eu, arlawq, saqlaq lor deuq aqyawfmaf aertaq-euq gar ngaq ha yagaq ngae, Kalizaq armur teu-aq, saqsaqnaq maqmr nar yawshir mae jeq ngeur mir-a. Aqjeq mirnae kalizaq armur heu-aq saqsaqnaq gar mr gharduq Miqyaer nae murtaq-euq garkawv pyeuf. Dawqtsuif yawkar maqsiq. Aerkhawf aqjeq ghae nga. Kalizaq armur teu aqjeq baqdanae guiqlanq saflar ghaq baq-ir luf nga. Miqyaer-euq dawqkawq aqdui nuima-anr maqkuir ler nga. Pyurdanq shirdanq jeq mir ghaq baq nga. Aqjeq mirnae kalizaq armur lafkhoer armur deuq nuima pav jeq jav nga. Dawqpae-aq saqsaqnaq gar maqmr ni mae. Saqsaqnaq gar mr-eu kalizaq armur-aq, Miqyaer dawqkawq narhaq ngae, nuima-anr zawlar ghaq pyeuf mae. Iqnan saqsaqnaq gar maqmr nar, saqsaqnaq gar maqmr-eu kalizaq armur deuq, Miqyaer-euq dawqkawq arnavni maeqnya-anr maeqmuiq nya lawrkhawf, arkhof 1 khof, 2 khof, 3 khof, 4 khof, 5 khof byanlar ngae, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu hawr-eu marmarni laer toer baw-ar. Beugar-eu baqdanae, dawq khoer dawqcif maqbaw-ir pyeuf. Dawq khoer-aq kalizaq armur-anr le-awr nae narhaq-euq uqduq tanqnymr ler-a ghaq yurgeuf-eu dawq pyeuf-awr nae, daefzir-anr naeq-aer maqtaf-eu garkawv deuq pyeuf-eu ba ngaejawr-aq, myanrlar ngae dawqcif baw gar maqdur nya-a. Nuima-anr maqzawrlar nya, maqpar lar mawf mir-a. Garkawv heudeuq pyeuflar. Khoerlof-aer pyeuflar-euq lof-aer, arlawq, pyurdanq shirdanq khawf, saqsaqnaq gar maqmr baqdanae nuima-anr laqkhaq caerlar-eu jeq maqjav. Pyurdanq shirdanq khawf maqbif. Tserbymr tiqbymr khawf bif-awr nae guiqlanq baw mae lor ler heu, bif yaq ngeur ma le. Arlawq, sharnoeq deuq jawr-eu Kalizaq tserbymr tiqbymr bif-awr nae saqsaqnaq gar yawmuir parbi mr mawf. Maqmr maqshar-eu baqdanae, parbi khawf yawqngaef-aer tov-aer aryamq tsaqlar nga tov-aer, khar loq gar tov-aer zmq jir nae-aq, ghawqcawv cawv ghaenya or-e laer ngae, tserbymr tiqbymr deuq khawf loq lor maqbif. Jeqhmq taq-awr nae aqgar yaef lar nga laer sarpov-eu deuq jawr-eu mae. Heu-aq marmarni aqdui kalizaq armur lafkhoer pyeufluf garkawv, heudeuq dawqpae aqjeq nga, saqsaqnaq gar maqmr ni mae. Saqsaqnaq gar mrlar ngae tiqjawr-aq, saqsaqnaq gar mrkhanq lafkhoer-aq, aqdui yamawr ngae, arlawq, khoerdeuq-euq saqsaqnaq gar lafkhoer huiqlar mawrlar-eu, arlawq, kalizaq pyeuflar-euq gar yamawr ngae tiqjawr-aq, ngamaf nae mr-euq arsiq aryaer pyeuf-eu baqdanae, arlawq, nuima lafkhoer laqkhaq caer mae. Iqnan aqdui nae pyurdanq shirdanq danq ghae teu-aq, paeq teugar arsiq aryaer yaer ler nga tae. Arlawq, heudeuq mrshar-eu baqdanae heulof ghae mirnae, heujeq mrshar-eu loq nga hae, haeq ngar heumyav dov ma, ngar heumyav bif ma. Miqyaer dawqkawq narhaq ngae, arlawq, marmarni mrshar-eu hawr-eu Miqyaer dawqkawq yagaq heu laer tof-ir saq. Daef-eu jeq anr-eu baqdanae, arlawq, iqnan pyurdanq shirdanq ghaq kavlar mae, tserbymr tiqbymr ghaq kavlar mae, Miqyaer-euq dawqkawq narhaq-eu jeq laqkhaq caerlar mae, uqduq tanqnymr lar mae. Heu-aq, iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae garkawv pyeuf ma. Iqnan ngaq nae yamawr-euq lafkhoer, aqkaq kalizaq armur deuq loqluf garkawv, kalizaq armur deuq uqduq tanq guiqlanq shar ghaq baq-ir luf, pyurdanq shirdanq ghaq baq-eu, tserbymr tiqbymr ghaq baq-eu, arlawq, kalizaq armur lafkhoer, arlawq, armur mur zaqdeuq dovlar-eu, arlawq, nuinoeq tiqgar maqtaf nya, arlawq, ghawqmya jeq ghawqmya kawv pyeuflar nya, saqsaqnaq gar maqmr ni mae. Khoermirnae, saqlaq lor heudeuq aer-eu, ngeur lawr nga. Kalizaq armur teu-aq, saqsaqnaq gar maqmr nar yawshir nga, maqhuiq maqmanr lar nya, pyaf-ir shav-ir mae, aqyawfmaf lafkhoer cae pyav cae shav nae tiqjeq janr maqloq ni, teq-ir byov-ir garkawv deuq pyeuf-eu gar aqdui yamawr-eu, heu aqdui gharduq siqkawq cae. Iqnan aqdui khoerlof pyeufluf-eu aryamq lafkhoer, khoerlof geur-eu jeqbir deuq aqdui bif ya ma lor. Aqjox geur-eu jeqbir deuq iqnan aqdui bif ya le. Iqnan aqdui sharnoeq paq-aer ghae garkawv deuq pyeuf mae. Khoermirnae, gaq-euq yinyiq deuq arsaq saq lafkhoer heulof-aer mawr ma. Aqduimaf aqjox geur-eu jeqbir deuq bif ya le. Aqjox geur-eu jan-eu jeq lafkhoer nae aqdui yawdaef daef-awr nae, nanqsaer deuq-anr aqjox geur-eu jeqbir deuq aqdui arnaeq ya le. Iqnan aqbawr saqlor turjawq, daef-eu jan-eu jeq tiqbyan tiqlof-anr lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu jeq, tsawrhaq cawqcawq gaq-eu jeq, zanr pyeuf taq-awr nae aqkaqya-anr gaq-eu jeq, jeqsiq maqsaq, kiq maqtaf law maqjoer-eu, aqkar zaq, boerbi seqkhaq-a, gaq-eu lafkhoer, maqbyaer dzae cir coer gar keuvni gaq-eu jeq, iqnan aqyawf gawr-eu jeqbir khoer iqnan aqdui-anr bifnaeq laf-eu ta, iqnan kalizaq mr-eu, iqnan lawr, nawr ngar aqjox geur-eu jeqbir biftaq ya le. Iqnan aqdui sharnoeq kar-eu arsaq saq lafkhoer heulof ghaq bimawr ma. Khoermirnae, gaq-ir nyi deuq-or, Jarlif tiqdeuv gui nae nga, arsaq saq ma. Gaqlaqtiv yawhuiq kof-or, yawnyir ghoe-awr nae tser aqdui khawf ngae tiqjawr. Khoermirnae, ghaq byaer maqbyaer ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaeq lar ngae tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui-euq aqyuif nyir pyeuf-eu deuq-anr aqcawq navmaqtser muiq-eu jeq mrnaeq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf.